بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں انشاءاللہ کل دوستوں کی محبتوں سے جنرل سیکرٹری کا الیکشن جیت جاؤں گا، اور آج جو میرے دوستوں نے میرے کھانے میں آ کر میرے حوصلہ بلند کیے، اور میں ان تمام دوستوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں جن نے ہمارے حوصلہ بلند کیے ہیں۔ اور انشاءاللہ بار اور بینچ کے مفاد میں کام کروں گا اگر اللہ نے موقع دیا۔ اور میں اس بنیاد پر تمام دوستوں سے دوبارہ ووٹ کا بھی استدعا کرتا ہوں اور ان کا مشکور بھی ہوں۔ Thank you. السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ اپنے پیارے بھرا یونس خان نے پروگرام جڑا بنائے دوستیں واسطے، انتہائی قابل قدر ہے۔ تے اساں انہیں ساری اساں کو روٹی کھوا کولو، اساں کو اکٹھا کروا کولو، عزت۔ ساری عزت افزائی کیتی ہے۔ ویلکم کریندے ہیں، انہاں دی کامیابی واسطے دعا گو ہے۔ تھینک یو۔ اللہ تعالیٰ انہوں کامیاب کرے۔ Thank you, thank you, thank you. مہربانی۔ آزاد لہر زندہ باد۔ ویلکم، ویلکم، ویلکم صفدر بھائی، ویلکم شاہ صاحب، ویلکم شیر صاحب، ویلکم، ویلکم، ویلکم سائیں، ویلکم۔ فون بند ہے۔ سر سر۔ فون بند ہے۔ ہاں، میں فون چیز بند ہے۔ دفتر آت کا، آپ کا برا نہیں۔ اچھا۔ جلو، فیصل صاحب، جلو۔ ادو بھائی، جلو۔ نو، میں بند چی نے۔ سچا ہوئی یہ چھوی نہیں ہے چھوی۔ ون، ون ٹو سکس۔ ویلکم، ویلکم۔ بریانی ہے، چکن ہے۔ ویری گڈ، ویری گڈ۔ کیا بات ہے یونس خان، ویلکم۔ آنے والے تمام وکلا دوستوں کو خوش آمدید۔ یہ دیکھیں۔ شاہ صاحب، شاہ صاحب، بسم اللہ کرو۔ شاہ صاحب، دعا واسطے، دعا واسطے، ہتھ چاؤ۔ بسم اللہ کرو۔ بسم اللہ کر رہے ہو۔ اے شاہ جی، شاہ جی، ہتھ چاتے ہیں یونس خان کی کامیابی واسطے۔ جنرل سیکرٹری کی کامیابی کے لیے شاہ صاحب کی طرف سے اسپیشل دعا۔ آمین، آمین۔ بہتر اللہ بیاری لکھے۔ آمین۔ آمین۔ اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ۔ خیال نال، خیال نال بیٹا، خیال نال۔ خیال نال۔ جلو اندر، جلو اندر، اندر جلو۔ جلو ایک قدم اگو۔ شاباش۔ بسم اللہ کرو، بسم اللہ کرو۔ نائت خان زندہ باد۔ کس کا بسم اللہ کرو؟ روٹی کی نہ یار ادھر۔ ہم آپ کو ویلکم کہتے ہیں امان صاحب، ویلکم۔ Thank you sir. تھینک یو۔ چلیں پلیز۔ ادھر ہی سامنے۔ جیندا، جیندا۔ میں کو کھوایا روٹی۔ من یونس خان، من نہ نندا۔ ہیں؟ یونس خان نے۔ یہ جے ہک رات کا۔ من نندگ جن لی۔ او حفیظ، دیر کر۔ ویلکم ماجد بھائی، ویلکم، تھینک یو۔ پلیز سر، آئیں سر، صابر بھائی۔ ماجد خان اندر۔ عظمت بھائی، صابر، ادھر، ادھر سامنے۔ یار، ایشیا، کیمرہ ایشیا دو مور بابرا۔ ویڈیو۔ Thank you, thank you, thank you. صادق خان زندہ باد۔ صادق خان، آپ کے کیا تاثرات ہیں ہمارے یونس خان بزدار کے متعلق؟ انشاءاللہ جیت ہماری ہے۔ انشاءاللہ۔ جنرل سیکرٹری 2022، انشاءاللہ آپ کامیاب کروا رہے ہیں۔ انشاءاللہ، انشاءاللہ، ضرور۔ تمام دوستوں سے ووٹ اور سپورٹ کی اپیل کرتے ہیں۔ Thank you, thank you. ویلکم، ویلکم۔ حماد خان ملغانی صاحب، سردار حماد خان ملغانی صاحب، ویلکم، ویلکم سر۔ کیا حال ہے سر؟ ویلکم، ویلکم سر۔ عامر للوانی صاحب، ویلکم۔ تھینک یو۔ شاہ صاحب، ویلکم شاہ صاحب، آ جائیں سر۔ سر ویلکم۔ محبتوں کا شکریہ، محبتوں کا۔ سر محبتوں کا شکریہ اکبر صاحب، دی گریٹ۔ سر محبتوں کا شکریہ، صحیح مہربانی، مہربانی۔ آئیں سر، آئیں سر، آئیں سر۔ ہم تو بڑی خوشی دی ہے۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ سردار صاحب۔ تھینک یو رند صاحب، ویلکم سر رند صاحب، تھینک یو۔ ویلکم ہمیش منہال بزدار صاحب، ویلکم سردار، ویلکم۔ ویلکم آصف صاحب، ویلکم، تھینک یو۔ سر، تھینک یو، تھینک یو۔ احمد نواز صاحب، ویلکم سر۔ بیا سردار، ویلکم۔ سردار حسن خان ملغانی صاحب کو ہم ویلکم کہتے ہیں۔ آئیں سر، پلیز۔ محبتوں کا شکریہ۔ آئیں سر، پلیز۔ آئیے سر، آئیے۔ ویلکم، ویلکم افضل خان بزدار صاحب، ویلکم۔ ویلکم۔ ویلکم، ویلکم، ویلکم۔ تھینک یو، تھینک یو منظور خان، تھینک یو شیر دل صاحب، فیصل صاحب ویلکم۔ فیصل صاحب، اچھا۔ کیا پتہ لگ سی، ساڈے محترم دوست فیصل صاحب ویلکم۔ آ جاؤ، تھینک یو سر، آ جاؤ۔ آ جاؤ، کتھائیں، کتھائیں ہن جا، ہن پکڑیج گئے تساں۔